พี่น้อง ซุมเจ้าฮู้จักบุญมาพาจ๊วดบ่? บุญมาพาจ๊วดเขาเจ้าเป็นครีเอเตอร์ดังเด้ มีผู้ติดตาม 2,600,000 คนตอนนี้นะพี่น้องเอ๋ย ลาวสิสร้างคลิปตลกโปกฮา คู่กันกับเมียลาว น้องก้อย แล้วก็สาวก้อยเนาะ แล้วก็คู่กันกับลูกลาว น้องน้ำตาล แล้วก็ลูกอีกผู้หนึ่งน้องเหมือนฝัน พี่น้อง สร้างคลิปตลกโปกฮายอดวิว อุ้ย ล้านแตกดังโป๊ะ คลิปใดก็ได้คนเบิ่งดีดี สนุกสนาน รื่นเริงบันเทิงศิลป์ แต่ว่าต่อไปนักแสดงที่เป็นเมียชื่อว่าสาวก้อยจะไม่มีแล้วนะ เนื่องจากว่าบุญมาพาจ๊วดออกมาโพสต์และออกมาประกาศว่า ได้แยกทาง ได้เลิกลากับสาวก้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่น้องเอ๋ย มีคนสงสัยว่าเป็นหยังเลิกกัน คือบ่เว้ากันภายใน เป็นหยังจังเอามาประกาศทางโซเชียล พะนะว่านะ ที่ลาวเอามาบอกนี่ เนื่องจากว่ามันมีเจ้าหนี้มาทวงลาวหลาย ผู้นั้นก็มาทวง ผู้นี้ก็มาทวง ลาวก็เลยอยากประกาศให้ฮู้ว่า เรื่องของนางก้อยเป็นหนี้เป็นสินน่ะ บ่เกี่ยวกับลาวเด้อ ตอนนี้เลิกลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาเหตุที่เลิกลาเนื่องจากน้องก้อย สาวก้อยน่ะ ไปหลงผิดทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง จนเฮ็ดให้เกิดสร้างหนี้มหาศาล เป็นหลักแสนแสน ตอนแรกก็ช่วยเหลือเจือจุนกันไปแล้ว ก็ว่าแม่นสิเลิกลา บัดนี้มาเป็นอีกรอบสอง มันบ่ไหวแล้ว ก็เลยขอแยกทางกัน พะนะว่านั่นนะ โอ้โห เป็นข่าวดังพอสมควรนะพี่น้องเอ๋ย คนกดไลค์ 600,000 กว่า เกือบ 700,000 แล้ว ยอดวิวนี่ถล่มทลาย เพราะว่าบุญมาพาจ๊วด เป็นคนดังทางโซเชียลพอสมควรพี่น้องเอ๋ย ส่วนว่าน้อง น้องน้ำตาลนี่สิมาอยู่กับลาว ลาวสิเป็นผู้ดูแล น้องน้ำตาลน่ะเป็นลูกลาว แต่ว่าน้องเหมือนฝันน่ะเป็นลูกติดมากับสาวก้อย แต่ว่าลาวก็ฮัก เสมือนว่าเป็นลูกอีหลี เขาก็ฮักลาว ลาวก็ฮักเขา พะนะว่านั่นน่ะ ก็ฝากติดตามทั้งน้องเหมือนฝันพร้อม ติดตามสาวก้อยพร้อม สาวก้อยก็บ่ได้เคียดได้ซังกัน แต่ว่าก็อยากให้ลาวไปซะได้ล่ะ ไปแก้ปัญหาลาว พะนะว่านั่นน่ะ อนาคตภายหน้าก็บ่แน่นอนดอก ลาวอาจสิกลับมาเป็นแม่ที่ดีของลูกอีกเทื่อนึงก็ได้ ว่าซั่น ลาวก็เป็นแม่ที่ดีของลูกอยู่ แต่ว่าลาวมาก่อเสียล่ะ ลาวไปพลาด ไปหลงเฮ็ดกิจกรรมอันใดอันหนึ่ง ว่าซั่น ลาวว่าจั่งซี้ เฮ็ดให้เสียเงินเป็นหลักแสนแสน พี่น้องเอ๋ย ก็เลยได้มาประกาศทางโซเชียลว่าฮ้างหย่าป๋ากันแล้วเด้อ บุญมาพาจ๊วดกับสาวก้อยฮะแนว สาวก้อยฮะแนวนี่เป็นคนจังหวัดเลย บ้านข้อยก็พี่น้อง เป็นคนอำเภอปากชม สาวก้อยฮะแนว ฮะแนวนะ สำเนียงฮะเลยนะพี่น้องเอ๋ย นั่นล่ะเป็นข่าวดังโซเชียลพอสมควร ก็ซุมเจ้าไปเสิร์ชเบิ่งเด้อ บัดบุญมาพาจ๊วด คลิปลาวนี่ โอ้โถ ตลกโขกโปกฮาสุดยอดก็แล้วกัน ก็เลยเอาข่าวคนดังมาตอนมาฝาก เสียงของคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ